त जय जोहार संगवारी हो, मैं हर तुहर मन के कटप्पा मामा। अउ आप मन ल गुरु नानक जयंती के बहुत बहुत बधाई अउ शुभकामनाएं संगवारी हो, है ना। त चला नाश्ता वास्ता करथन संगवारी हो। त ये दे संगवारी हो, तुहर मामी ह मोर पोहा म डालत हे प्याज, बस एतके कन, ज्यादा नहीं। हाँ। जा तो मोरो बनी खा ले। का चीज ला? वो वाला। अपन में डाल दो। तही जगह रख देना काट के, फिर डाल लेबे। हाँ, ये देखा संगवारी हो, बादल ह अभी भी छाए हे, है ना। 2 दिन हो गए इसने ही बादल ह। चिंटू कैसे खाते हैं? नानू, ये सब पानी लोही में जुड़ो। आ, देख तो चिंटू, ले। खा ले चिंटू। हाँ, लाख, लाख। पानी मांगत हे। ला, ओला पानी दे। ला। ये दे। त बाबू ह नहा धो के हो गए हे तैयार। आज शनिवार हे, सबेरे स्कूल जाही। अउ चिंटू हो जाही स्कूल संग मा। ए, ताली बजाओ। का चीज बर ताली बजात हस? ए, टमाटर। ए, नमक। ओ देखा, ओखर खवैया ला। गंजी में भिड़े हे एक झन, अब नानू खा करहइया मा। बर्तन ज्यादा मत फंसे है, के गंदा चीज है। मतलब, बहुत हो रहा है। बढ़िया। मौसम ह तो इसने हवय। त दे हरे संगवारी रोटी, अउ हरे रात कन के बचे हुए सब्जी भूंजी, बढ़िया लगत रहिस हे भूंजी ह। ओटे पानी, मम्मा, मम्मा, ओटे पानी। पियोगे? ना। ले, खा ले, फिर पियाहूँ। नहीं, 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 पानी। ए दे तुहर मामी के पोहा। अउ ये हरे गरम गरम चाय। ले। अरे। अउ ये देख एक झन हुड़का बेंदरा। खा ले दे। ये पोहा के पोहा ए। जेन कइ ले, खाए से मतलब, पेट अंदर जाना चाहिए। लाल चाय सेहत बर ठीक रहिथे। थोड़ा सा देबे मोला। नहीं, वो दोनों साल में करके देना होता है, बिना खतम भी है। देखे रहिए। हाँ। त ये दे संगवारी हो, हमन तो खा पी डरेन नाश्ता, नानू बचे हे, अउ अम्मा ही रोटी अउ भूंजी ला खात हे, हमन खा डरेन। ओ दे, ओ ह बचे हे चिंटू के प्लेट। अब ओखर पेट भर गे त ओ ह घूमत हे। माछी मारत हे। अउ चाय तक पी डरेंव मैं ह, दीदी ह पियत हे अभी चाय। अउ ये मेरा रखाए रखाए ठंडा हो गए हे इंखर चाय मन ह। तो ये दे बाबू तैयार हो गए हे स्कूल जाए बर। स्कूल जाही। आज सुबह स्कूल लगत हे। त सबेरे स्कूल तो, ये त शनिवार हे त सबेरे स्कूल नहीं रही। त ये देखा संगवारी हो, घर के ब्लॉग वीडियो इसने रहिथे, है ना। घर के काम बुता, काम काज, सबेरे के खाना पानी, नाश्ता सब, है ना। त ये देखा संगवारी हो, अब रोज रोज तो बाहर जा नइ सकन, है ना। नवा नवा वीडियो बनाए बर, कुछ कुछ करे बर, के जरूरी नहीं रहे कि घर परिवार म कुछ कार्यक्रम रहे हर हमेशा, है ना। तब जो कुछ भी ब्लॉग अपन बनाथन इसने दे। अब आप मन ला ब्लॉग मिले करही संगवारी हो। अइसन नइ हे कि कहीं नइ जाबो, जब होए करही कुछ काम धाम तब जरूर जाबो, अउ बाहर के सीन भी दिखाए करबो आप मन ला संगवारी हो, है ना। तब संगवारी हो, नाश्ता पानी होगे हे, त चला मोर साथ, बारी मा खनबो, बारी खने ल जाबो अउ ओमा लगाबो हमन हा आलू, आलू लगाबो बारी मा। त चला मोर साथ। त ओतका दिन ले सोचत रहेंव कि फ्रिज ला साफ करहूँ, साफ करहूँ कइके। त आज वो दिन आ गए, अब मैं आज फ्रिज ला साफ कर लेथंव। त चला चलथन, अब एला मैं हा साफ कर लेथंव। त ये देखा संगवारी हो, फ्रिज के हालत ला, ये साफ करही बढ़िया से, तहाँ ले तब ठीक दिखी, सामान मन जमही अच्छे से तब। पूरा झिल्ली पन्नी रख दिए हे, मतलब झिल्ली पन्नी धरे के जगह हे तइसे। त सामान मन ला रखथन नहीं का पन्नी? तेला ऊपर खींच ना, तो नीचे। दिमाग हवय गा एखर। हर पे साफ करना पड़ेगा वहाँ। कांच ला तो फोड़ डरे हवा, बढ़िया रहिस हे कांच ओमा संगवारी हो, दे नीचे वाली दो मा, तेन कांच ला इमन ह साफ करत रहिन हे, तहाँ ले रखिस हे ना, त टूट गिस हवय। काय? तुहू मन सब मन जाही। कहाँ मन जाही? इमन ह। देखा एखर हालत। देखा संगवारी हो, कइसे दिखत हे। अभी धोआही, तहाँ चकाचक हो जही, है ना? ये है गुड़। ओमन काय, ऋतिक गोल्ड? वाह रे, ऋतिक गोल्ड धरे के जगह बनाए हे ला गा, का का रखही फ्रिज म इही मन जाने। हैं? आए? कैसे? आए? अउ ऋतिक गोल्ड धरे के जगह हे? आए? खाना बना दे। नहीं, आज खाना लेट से बनी, काहे कि सुबह नाश्ता करे सब झन, अउ पापा स्कूल चल दे हे, काहे कि पापा स्कूल जाथे ना 10 बजे, त जल्दी बना लेथन, अउ आज सुबह चल दे हे, त लेट से बनी। त ये दे संगवारी हो, तुहर मामी ह धो डरे हे। चिंटू जमाए का बर्तन। त ये दे चिंटू तक आ गए हे। अंडा रखने का ट्रे है बेटा। आ देखा तो ना, चकाचक करके, देखा संगवारी हो अब, है ना? फ्रिज भी साफ कर दिस। बहुत बढ़िया। त इसने साफ सफाई रहिथे त थोड़ा बढ़िया लगथे, है ना? हफ्ता में साफ करना ही चाहिए बिल्कुल, नहीं जी? हो। जब टाइम मिल जाए अपन। यही मन ह तो साफ सफाई ये संगवारी हो, बढ़िया से रही, त अउ फ्रिज ह बढ़िया लंबा तक टिकी, नहीं त फेर खोलते ही साठ बदबू मारही, अगर साफ नहीं करिहा त। लाओ, लाओ, जल्दी लाओ। है ना? इसलिए साफ सफाई करना ही चाहिए फ्रिज ला। जल्दी ला। है ना? हफ्ता म कम से कम एक बार तो जरूर करना चाहिए। उसको लाओ। ए दे, चिंटू अपन मामी ला देवत हे। थैंक यू। ओहू थैंक यू करत हे। थैंक यू बेटा। थैंक यू मामी बोलो, बोलो, जल्दी बोलो। थैंक यू मामी। थैंक यू मामी। लव यू। लव यू मामी बोलो, जल्दी बोलो। लव यू मामी। लव यू मामी। लव यू मामी। हाँ, और तुम ऊपर दे। बैठ जा, बैठ चुपचाप। तहूँ देख चिंटू, तहूँ सीख, है ना? ओके, ओके बोल दे। ओके मामा। ओके, ओके करत हे। अउ फिर ये दे छिप गए दरवाजा के पीछे। ए ले, ए ले, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। वो दे, है ना, संगवारी हो, देखत हा। हो गए। हाँ। अउ सब्जी मन ला। सब्जी भी जमाथे। त फ्रिज ला का चीज बर ले रहिथे? एमा। ऋतिक गोल्ड रखे बर। चिंटू वाला चॉकलेट। खा जल्दी। गिगे। त ये दे, ले लाई सब्जी के टुकनी मन ला, है ना, एक टमाटर, जो बहुत महंगा है। जो बहुत महंगा हे, कहत हे तुहर मामी हो, काय मिर्चा? हाँ। धनिया, मेथी। ये मीठा लीम पत्ती। मीठा लीम, धनिया कहाँ हे? ये गुड़, धनिया खतम होगे। धनिया अब ये सिरा, करेला आगे। एला सिर्फ पापा अउ अम्मा खाथे। एक पाव लेथे त ओकर पूरा हो जाथे। तय काबर नहीं खास? अब कर दिस तोला खवा दे। फ्रिज ला ऑन। है ना संगवारी। ये दे, है ना संगवारी? ओ, ताली बजाओ, ताली बजाओ। तब तुहर मामी के ड्यूटी खतम, अब दूसरा ड्यूटी स्टार्ट। अब अभी कुछ काम नहीं है। नहीं। अब नहाना है, खाना। मैं हाँ। खाना बन गे हे? हाँ, दीदी बनाइस हे। का सब्जी? का सब्जी अम्मा? भाटा, मुरई अउ आलू एके में। मजा आ जाही। आज पेट भर लस भात खा हटवा के खा के सान सान के मस्त। ले। तुम पर्स मला झोला निकाल के दे, मैं रख दूँ। तय रख ना, तोर पर्स हे तो। ले, निकाल। तय ले रहे तेने पर्स हे, मने पर्स हे कि बैग हे? दोनों एक, देख। दो ठो। ऐसे। एदे संगवारी हो, हमन आ गे हन बाड़ी मा। अउ बाड़ी तो साफ होगे हवय, थोड़ा कांदी भूसा हे जेला निकाले हवय, ओहू ला ऊपर फेंकबो। अउ एती बर हा रुंधाय रहिस हवय, ते सब हा सो गे रहिस हवय, कचड़ा मन पूरा ओकर ऊपर लटका गे रहिस हे। त एदे ला कल फिर से रुंधिस हवय। अउ एती बर तुहर मामा हा खनत हे बारी ला। अब सब्जी उब्जी लगाबो, ठंडा के दिन आगे हे ता। त एदे खनत हे, एतका ल खन डरे हे। एदे पसीना से पूरा हालत बिंड हो गई। पूरा नहा डरे हे पसीना से। तब एकर हेल्प कर देथंव महू हा थोड़ा बहुत। एती ल साफ करहूँ, एती धनिया मेथी लगाबो, देख ले। त चला महू साफ कर लेथंव, ओकर बाद फिर आप मन से मिलबो। त एदे एती ल साफ करत हवन। ए मेर एक जोरस के पेड़ रिस, ओला काट दिए हन, काहे के पूरा खराब हो गे रहिस, देख ले। अउ एती बला एदे तुहर मामा लुवत हवय। अउ एती बला सब डंडा वंडा रहिस, सब ला एदे हटा देन, पाइप वगैरह ला। अउ एदे मास्टर भाजी एक बस हवय अभी, एहू साफ करके मस्त लगाबो। अउ ओती बर खोद दे हन, हाँ, लग जही। दू रुपया काठा, खा ले ना। त एदे दाई आए हे लड्डू मुर्रा धर के। ले, ले ना, ये दू ठी मांगत हे, देख, सास हे, ये देख। हाँ। त सास हे कहिके बने कन दे ना त। सास हे कहिके बुता ला करथे, बैठे भर रहथे खुशी में। ये दे दुहू ल लेके जाबे, ये दे हू बेचे ल जाही, दे हे। ओहू ले जा। हाँ, दुनो झन जाहा तभे तो बने कमा के लाहा। अउ फेर मोला बइठे बइठे खवाहा। हाँ, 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 पक्का हे। है ना? एक झन मुर्रा बेचे ल जाहा, एक झन ठीहा पथरा। अउ मैं घर म इहाँ रांध के रखहूँ। रांध के रखहूँ का तो, हाँ, कोई बात नहीं, रंधैया पक्का। है ना? पक्का कर लो। दे रहे एक गिलास। देख रहे, मेंशन करे हमें। हाँ, तो बिल्कुल ये दे रखे, ये दे। दूध का। तोला गारा वाला का कन देवा नहीं, दूध, चाहू मंगैया चाही, तोर का बतावा, वो गाड़ी में नहीं बने। का करबे भांची? का खात हस दुर्गा? लड्डू, मुर्रा लड्डू। मुर्रा लड्डू? मुर्रा के लड्डू। मुर्रा के लड्डू के मुर्रा, का चीज? जान धरे के लड्डू, मुर्रा के ये बनाबो, खाते रहते। अउ का रील्स बनाबो, कहाँ कर जावा ना भाई, खड़ा हो। त एदे आए हे हमर भाई रिंकू ह खास रायपुर ले रील्स बनाए बर, है ना। बहुत सारा, अभी भी गे रहेन रील्स बनाए बर, कलो बनाए हन। अउ अभी अपन भाभी के साथ बनाहूँ कहत हे। कौन सा गाना, बता दे रिंकू? ओ भैया भौजी वाले। भैया हे पटरी त भौजी हे रेल, है ना? हाँ। यही गाना है। त भाई हा बहुत अच्छा रील्स बनाथे इंस्टाग्राम मा, त अपन आईडी ल बता दे रिंकू। मिस्टर रिंकू 307। मिस्टर रिंकू 307 संगवारी हो, फॉलो जरूर करहा। आप मन ला मस्ती भरे वीडियो बहुत सारा देखे ल मिलही एखर इंस्टाग्राम म। त आज बनाए हे तुहर मामा हा भेल बहुत स्पेशल। आवा संगवारी हो। देखे में तो मस्त दिखत हे। अब चला खा के देखथन कैसे लगत हे ना। त एदे मुर्रा बेचत हे। 50 के सीधा चोंगा बना, चोंगा। कतका के? गिफ्ट अइसने देते, फूल रहतिस त बढ़िया गिफ्ट देते। अब ए भेल बनाए हे त भेल गिफ्ट करत हे, बोलू तो लाई ले। त ये दे हा पापा बर ए, पापा ह एदे अंगना म बइठे हे त, त मैं दे के आथंव। त संगवारी हो, आज हमर सब्सक्राइबर मन के जन्मदिन हरे, त आज हमन उमन ला जन्मदिन के बधाई देबो संगवारी हो। त संगवारी हो, हमर भांची सुमन महंत जी के जन्मदिन हरे, त ओला जन्मदिन के बहुत बहुत बधाई अउ शुभकामनाएं। भगवान महाकाल ओखर हर मनोकामना ला पूर्ण करय संगवारी हो। लीना जैन के जन्मदिन हरे संगवारी हो, त ओला जन्मदिन के बहुत बहुत बधाई अउ शुभकामनाएं। भगवान महाकाल ओखर हर मनोकामना ला पूर्ण करय संगवारी हो। त संगवारी हो, मानसी जोशी जी के ओखर बेटी के, भूमि के ओखर जन्मदिन हरे संगवारी हो, त ओला जन्मदिन के बहुत बहुत बधाई अउ शुभकामनाएं। अउ साथ ही साथ संगवारी हो, मनीषा जोशी जी के ओखर सालगिरह भी हरे, त ओला सालगिरह के बहुत बहुत शुभकामनाएं। अउ संगवारी हो, रेशमा सेन जी के तक जन्मदिन हरे, त ओहू ल जन्मदिन के बहुत बहुत बधाई। भगवान महाकाल ओखर हर मनोकामना ला पूर्ण करय। त संगवारी हो, वीडियो कइसे लगिस हे, कमेंट करके जरूर बताहव। अपन मया दुलार अइसने बनाए रखा संगवारी हो। त संगवारी हो, अब आप मन हमला देवा बिदा। आप मन से फिर मुलाकात होही दूसरा अच्छे से वीडियो के साथ मा। तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।